Supak Jia Buruli Ao kaibuluk okumsé dung, ajjoko lubosulai. Sé ngolukké Jia Buruli Ao kaibí. Kumrígsudung takam Mising ngaman. Ngo silo aipé mé:podung, je ngolukké sé Subansiri ngokké biro, Subansiri Ko biro ngolukké sob binam légapé, ngolukké sob bigela, ngoluk Jia Buruli among sokké ngoluk ngasudung, odokké ngoluk dungko dakko appíng léngkan binam légapé, bík kolo ngasin ségém ségle podung. Odokké sé bík video sém kané takam kolopé ngo kumpa ludung je, bím ngoluk Mising jogotso mane ai kangkan rupé aguai la gíbola ngolu appíng mane lékopé gílangka émna, odokké bík channel sém appíng subscribe bilangka, share bilangka, ayalangka. Odokké okum lei thabane ngolu supak ajjoko birom ka jega sém léngkan kapé gíboyé. Odokpé ajjoko kangkinsuboyébo. Oke, ngo kai kolopé thank you bidung, so gípíla, bík okum sém ngo gípíla, yumé kampé gípíto, odokké kaibí tekwe ngom ohai dak bonna, ager kídíddém madam bilangka luila, ngo aipé mé:podak batténé tani. Odokké kinam kino ngom bona ngo sém kinma, ngo sém among ida. Lokol gímílo ngo bulukké, bulu kébangdé akot hole ngom batte adak. Oke, rameng bí, bíkké kinna moro ngom luila ngo aipé mé:podak bonna. Oke, kaibí, aye, bí kaibí ngom ajjoko kabu kol ge, odokké kaiké ajon éngal dung, gumse, ajjoko kangkinsubolai bulum. Oke, sídé kai. Nok amin é? Nok amin Honnoron. Honnoroi. Sogar ka dung asuk. Tobong asuk. Aipé mé:podang wa, sémpé jega kírísém bulukké jega kírísém kanggola aipé mé:podung, sémpé jodi aru ajjoko dunggela dé, homoi ajjoko ka. Kaiké logot dungge:la ajjoko aru jega kírísém kanggoyai, kaiké ami yamné, kaiké yamné. Sídé ngolukké mamo, Jia Buruli Ao kaiké né, yamné né. Mamo amindém lubisutoka. Mamo amin Mitusma Mili, odokké omé Rihana. Igo bí ngolu gíra sé gípína mamo aipé mé:podung. Pura mé:pola dung bulu jega kírísém ka:begla, ngo aipé mé:podak karon ngolukké Mising jihetu ngolukké Sodiya tokké Buruli sab namang langi, ngolukké Jia Buruli dutal sé, ngolukké Mising tani kírísé galag bomnam kírídéng beleg dak, agom kírídéng beleg dak, odokké mamobí ajjoko ngolukké Mising bhakhadém ajjoko lupo kobita nang na, bí aru Assamese je, odokké aru ajjoko eta duta mulba aru lukinyé kupoi. Odokké kai ngolu ajjoko gílenyé kangkolo bulum Jia Buruli abungém dekhai bipé. Odokké ngolum kala dutoka, odokké sékosin méni yoka. Ngo supak asi sursugelam fresh gela ngo gílenyébolopé. Odokké ngokké biroké. Odokké ngo birom supak gíboyé Jia Buruli léngkan kapé, ngolu Jia Buruli among sém ayab léngkanyé, odokké sé video kapé ka ji commentlo adlangka. Odokké ngok linkém descriptionlo bibipé, ngok channelém subscribe mané takam subscribe bilangka. Odok légapésin kumpasudung, ngo supak gíyé nom léngkan biyé jega sém. Odokké biro ngolu sob binam légapé lékoda ngasin sém ségle podungku. Thank you, kai. Kaibí supak gíboyé, odokké ngolum kala dutoka, videodém majjoko ni skip yoka. Oke, shopping ngo Jia Buruli Aobí, Jia Buruli Ao kaibí lang ngo, odokké ngolukké bíkké ajon kírí ngom ajjoko dugobo lo. Sé Jia Buruli abu sém ajjoko léngkan luké. Oke, tolo bridge top gísai. Odokké sé dolo sém edition no bonai taka, aru second no bonai taka, aru mundur ajjoko léngkan biyé ngo. Sém mut parla mabitung. Odokké sídé katok Jia Buruli dolong émna lula matung, sé edison no bonai taka ji, sé katoka. Sé katoka, sé supak sé Jia Buruli bridge room ké dulu, Jia Buruli main abu tayé dona, sé katok, abu débo, abu rom bila jol angkat bi, sé pura jega kírísém katok, édíko kangkan né doji, Jia Buruli abu dona, odokké Jia Buruli dolong katok, arai dong lopé angkat toka. Sobo dekhai bidung na. Wah, Bogibeel ar tampé karak bon na, jitu dolong arai losong na. Oke, aipé kapodak bulukké jega sé, katok kato katre. Train dolong dé, tolopin ajjoko gísala léngkan bipé nolum. Katoka, édíko dhuniya la doji. Sokké édíko ayapé kapo namang télé kampola dungku. Supak gísadubo, Jia Buruli train dolong lopé, ajjoko léngkan bipé. Bulum anédém dekhai bitobo, sokké gísangla ajjoko train dolong dém dekhai bi bona. Ngo to aipé mé:pola dubo, jega kírísém kala na. Bulu jega kírísém aipé kapodak. Katoka. Bulu ager iné tani sé tinmabo. Ager gertí dung. Ato. Wow. Aipé kapoda train dolong sina. Odok, mé:pola dubo ngo. Odok, hoila abu bali ké katoka, sulli ké sina. Tolokké ka:toka, mo tik kangkana drone shot ko pangamal type-é idagai. Ato ekdom duniyapé sokké dekhai lagi biya bon na. Ka:toka. Botol dungkang. Gari dolo:dé ka:toka bolé. Sé mara hakpé me bor ngam phone ana dubo. Kapora. Wow, udah tele kamu tuh kapora di. Kalau bisa aku, coba. Tadi kau gimana? Aku mau tuh. Ekor aja ngap lama. Tolok semua, tadi kalau gimana, tolokké lagi pa adha gontako lupa. Sé ka:toka sé tani kídídé, ka:to sé kaya kodo. Dokké ka:to sidé. Dokké ka:to. Kapé duniya ra:dak ji dolongsé, comment jonai bilangka, sé Jia Buruli bridge sé éddíko ka:podak ji. Sém supak gípurrandungbong, sé ekdom dolong majotsé na, ka:toka, olokésin ka:to. Olokésin ka:to, olokésin ka:to, ekdom majotdansé ngolu gípuila dung supak. Sok ngokké kaiké gíbodung ngom, sílo bulum ajjouko kangkinsuboyéna. Sidé ngoluk kai ako. Bulum sok gílenbol gíto. Kai amin ajjou lubito ai. Bopen. Sinte. Bopen Sinte. Nokké dolung? Tobong abui. Tobonga dolung. Ida sé kai bulum ajjouk gílenbito. Aro da kaiké ajoné gíto. Bulumsin kangkinsubola:i. Oke, sidasin kai ako. Kai amin. Kumpasudung, ngokké amin Biju Noro. Okolo dungko? Tobonga. Tobong ai. Ngo appíng Mising réngamém kumpasudung, Subansiri Ko-mé appíng Misingé like binang, comment binang, subscribe binang. Channel dém. Channel dém. Bakdom lajak share bito pa nai. Share bito pa. Sé kai bulu sopé ngom gílenbola aipé mé:podung ngo. Karon kapé émna ngo okko gída na kosang bulu hotman na ngom sopé gíbodung, bulukké gídon batan tani kídí. Ngo sémpé mé:sudak, sémpé ngonu mé ayatíl dumílo bulu aro ekbar gílaipé réngam na kapé ngolu ager ko gerlaipé émna mé:sudakbona. Iyé, aro kai ajoné gílendung. Oke, sida kai. Hai, kumríksudung appíngém, ngok amin Rakesh Sinte. Rakesh Sinte, kaiké dolung Tobong ai? Tobong ai, dungko. Oke, sé kai bulu okko mé:bon, aipé kosto la:ngom dukbola ajjouko. Sémpé ngolum ayadak émna mé:sudakbon ai. Anya ngo appíng nolu ka:bilang. Baiké channel dém subscribe mobinang, appíngé anya bilang, like bilang. Pakdong share bitorangka ai. Dok ngo kai bulu kolokpé asin asindung, bulu ngolum tolok appíng ngo gídak émna bulu ngom aipé ayangém bidung. Sémpé ngolum ajon agom ayatíl dumílo ngolu mé:potíl duyé, karon ngolu bulu jaga kídísém ka:go:lang aipé mé:podakbo, bulukké jaga kídísé na aipé ka:po kangkandak, du:po dungandak na bulu jaga kídísé. Aro sékoi jodi gíkípa:ma:nam mé:la dumílo, bulusin gíla ka:laipé sé Jia Buruli jagasé, éddíko kapé kapé ka:podak ji, bulukké jaga kídísé, bulukké gélod bomlod, bulukké agom lulod tani kídísé kapé idak ji, karon ngoluké tolar ekdom side to baka kídí milima ai, kaya ajjoukosin milimana. Bulukké ajjouko sé jaga kídísé, agom kídí tatpé aran na bí idang na, tolokké kídídém péyang. Sékoi jodi gípé émna mé:la dumílo gítoka. Sé Jia Buruli ngolu ekdom main train dolongsé majadar sé dugona. Sokkin kan dolung ajjouko jagasim léngkanbidung. Dok, sé videosém ngo sogolong mé:yébo, sé Jia Buruli dolong sokké. Sé videosém ngo sogolong mé:yébo. Aro next videodo nolum akke ríksulangkupé. Dok ngok channel dém ajjoukosin share pénamdém mitpanyoka, nolu ayang molang aipé. Angpítala aina aina videongém bití lagi, sé Mising réngam.